La EPS indígena Anas Wayuu, dando cumplimiento con lo reglamentado en las normas vigentes relacionado con la participación ciudadana y establecer los mecanismos de rendición de cuentas a la comunidad, invita a las autoridades tradicionales, los afiliados, líderes, lideresas, las asociaciones de usuarios, veedores de salud y comunidad en general a participar en la audiencia de rendición de cuentas vigencia 2023 a realizarse este 4 de julio a las 8 a. m. en el auditorio de Anas Wayuu, sede Maicao. EPSI-ka Anas Wayuu, süpüla jikettaainjatüin ji'ipajee karaloukta alijuna laülaayuu maa'unaajatkat yaa, jeenajirüin jia süpüla jüküjainjatüin süchiki soo'opünaa tü a'yatawaakat so'u 2023 juyakat tiainka, namüin na autoridadkana, naa'irua líderkana, lideresa otta tü asociación de usuarios münaka, otta na anajüliikana saa'u tü anaakat nulu'u napüshua na eekana wamaa sünain e'reje'eraa. Süpüla narütkaainjanain sünain naapajüinjatüin soo'opünaa tü shatainkat Anas Wayuu so'u 2023 juyakat tiainka, aa'innajaat 4 nüka'lia kashikai julio a las 8 watta'a maalü sünainmüin aliika. Yaa sulu'u tü aashajaaleekat Maicao sulu'u Anas Wayuu.